Dieđus mannat diekčat sohket. Ii, helger! Dat sii ferte vel. Nie. De. De gal. De mii sáhttit duohko mannat. Gullen olmmoš viehkan. Olin rassalas doppe. Die lea olmmoš. Somá váinit. Ja veahá báhčalit 100 mehtera, nie. De mun gal olbmá, jo. Ja mii gal rohkki. Somá diehtá váinit, dalle go mun deaivan duon olbmá. Gos. Die lea leige. Duol lea, jo. Dá lei váinna gal deaivan go olbmá. Die lea olmmái, áidna olmmái gean muittán mun báhčen. Juo ge! Gokte, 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 gokte mun deaivan. 100 mehteris dat lei. Maid mun gulan? Leat dat olbmot dieppe. Duol lea, jo. De bohtet spilli. Áidna. De juo áidna mu. Oja, ja mii dieđán. Gullen. Mun gal meinen goddit dan riebu. Rohkkat ja viehkat njuolga diekko, dáppe leat olbmot. Diekko gal ja hállet olbmot. Dajan. Olbmot leat, mus duoga bealde olbmot ja mun jáhkán gurut bealde biestá siste ja die lea diet mii gottii mu. Duol lea, jo. Ja, okei, godden su. Kuule, Suomessa jo. Dáppe lea. De go ferten goddit su, muđui mu goddá. Biilla duohken olmmoš. Gulan go bohtet olbmot. De. De bohtet. De. Jámii gal. Mannat iskat. Soittii jámii. Juo, jámii, riehpu. Dál lea mus auto. Alemus. Dieđe gullu. Dieđe vai, dás váitit alemusávdda, leat min dieđe vel. Ja, dá lea mus auto, juo. Leat go mus olu luođat? Pervalen nohká bis luođat. De lei gis dá mus auto. Ma dáse dollui? Dál dáse dollui? Ii. De go lámpu alde. Ii. Ii, mun in beasa dieppe olggos. Mun ferten viehkat. Sávvat dáppe olbmot vuordime. Go dat manai áiggun olbmáiguin? Mun gal gii sohte. Beasan heakka olggos. Duol lea. Ja, mun. Dás lea nubbi olmmái veahá dobbelis. Godden go? Juo, mun godden su, maŋimuš olbmá. Godden nuppi veahá dobbelis.